Сайн байна, хүндэтэ харагшад! Би Байгал шадарай аймагай Таловкын дунда һургуулида буряад хэлэнэй багшаар хүдэлнэб. Хүн бүхэн түрэһэн эхэ эсэгэтэй, түрэл арадтай, түрэлхи хэлэтэй, түрэһэн тоонтотой, түрэл түүхэтэй гээшэ ааб даа. Би хадаа Ород гүрэндэ буддын шажантаниие толгойлһон эгээ түрүүшын Бандида хамба Дамба-Даржа Заяевай мүндэлһэн газарта түрөө бэлэйб. Амгалан урдадаг Сүхэ голой эрьедэ, Хүгтэй хаанай хормой доро, ехэ газар эзэлэн манай тоонто Хяагтын аймаг. Минии уг гарбал шарнууд болоно. Эжын һургаал эрдэни, абын һургаал алтан. Хэдышье, хэдышье сагай үнгэрөө һаа, эжын гар дулаахан, абын үгэ үнэтэй зандаа байха. Баян Булагай дунда һургуули дүүргээд, 1998 ондо Буряад гүрэнэй багшын колледж ороо һэм. Багша болгожо гаргаһан багшанартаа доро дохиноб. Преддипломно практика Очирова Марина Сатаржаповна, Ивахинова Янжима Цыдендамбаевна багшанарта гараа һэм. Тэдэнэй хэлэһэн үгэнүүдые бэендээ шэнгээжэ, мүнөө болотор һанан ябадагби. Буряад хэлэнэй багшанар бидэ хэшээл бүхэндөө үхибүүдэй ажабайдалай үргэн замда гаргаха хэрэгтэй, харгыень зүбөөр харуулжа, үдэрһөө үдэртэ түргэдэн хэлэхэ гэжэ байгаа оршолонто юртэмсэ соо бэеэ оложо, урагшатай, урматай, ямаршье бэрхэшээлэй урда сухарихагүй, өөрын онсо хараа бодолтой, өөрынгөө ба нүхэдэйнгөө ажалда зүб сэгнэлтэ үгэхэ аргатай, эхэ орондоо дуратай, ёһо заншалаа саашань дамжуулха хүсэлэнтэй Россиин эрхэтэдые хүмүүжүүлхэмнай болтогой. Саг жэлэй ошохо бүри ород нютагуудаар таран, буряад хэлэеэ мартангүй, арадайнгаа соёл тушаа хөөрэжэ, арадайнгаа ёһо заншал ород яһатанай зондо харуулжа, заажа ябанаб. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дэлхэй дээрэ хаанашье яба, мартахагүйш.